Mu namma lea Margrethe Bals Utsi ja mun lean psykologa. Mu namma lea Anne Lene Turi Dimpas, mun lean maid psykologa. Ja odne galge hupmat dan birra mo oahpaheaddji ja mánáidgárdeoahpaheaddji sáhttet hupmat mánáiguin sin dili birra. Bargiin sihke skuvllain ja mánáidgárddiin lea geatnegasvuohta čuovvut mielde mo lea dilli juohke mánás. Don fuomášat mearkkaid mat addet vuorjašumi. Ovdamearkka dihte jus mánás rievdá láhtten dahje mokta. Soaitá geassádit earáin, soaitá rihkkut njuolggadusaid dahje riidalit eambbo go ovdal. Soaitá dakkár mii orru váivvis dahje balus, dahje ahte son fáhkka ii nagot čađahit bargguid ja doaimmaid. Juoga soaitá leat boastut, muhto don it dieđe sihkkarit. Fertet jearrat mánás ja ságastallat su dili birra. Ságastallamis lea čielga ulbmil: bivdit máná muitalit iežas dili birra. Galgá leat čielggas mánnái manin ságastallabeahtti. Don válddát ovddasvástádusa čilget manin don háliidat hupmat. Dat oadjuda máná. Son ipmirda mii dáhpáhuvvá ja beassá diehtit ahte don beroštat sus ja mo suinna manná. Ságastallamis lea čielga álgu, kárten- dahje ságastallanoassi ja loahpaheapmi. Álggus galgá oažžut oktavuođa mánáin. Ovdamearkka dihte humadit veahá otná beaivvi birra dahje juogalágan geahpes ságaid, ovdal álgá fokuserejuvvon ságasteapmi. Lea dehálaš ráhkadit oadjebas dilálašvuođa. Čájet gorutgielain ja njálmmálaš gielain ahte beroštat mánás ja duođas háliidat gullat mii sutnje lea dehálaš. Hei, Máret. Buorre go sáhttet boahtit. Hei. Dus livččii várra galgan matematihkka dál. Ja mun vižžen du, leago váivi go mun vižžen du juste de? Ii daga maide. Mun in liiko matte. Okei, na lea buorre go ii lean nu mielamiel fága. Dieđát go, mun jurddašin humadit veahá duinna du dili birra ja mo dus lea dán áigge. Oainnát go oahpaheaddji Biret ikte muitalii munnje ahte dat lei oaidnán ahte doai Iŋggáin, in mun dieđe, doai diggoide vai mii lei šaddan dudno gaskii. Moai ean diggon, muhto mun ledjen gal suhttan dasa. Don ledjet suhttan dasa? Mo nu? In dieđe, mun suhtten dieđe mii dušše. Kártenoasis don háliidat gullat máná hupmame iežas sániiguin. Dan dihte galgá jearrat rabas jearaldagaid. Dat mearkkaša ahte ii sáhte vástidit juo dahje ii, gažaldat baicce rahpá friddja muitaleami. Hirbmat dehálaš muitit ahte ášši ii soaitte leat nugo don rávisolmmoš leat jáhkkán. Ii galgga diktit iežas jáhku dahje ovdagáttuid stivret mo jearat. Ale jeara stivrejeaddji gažaldagaid dego: Leago oktage huškon du? Lea buoret jearrat: Mii bat geavai go dus lea hávvi? Sáhtát geardduhit maid mánná dadjá ja čoahkkáigeassit, dat maid sáhttá movttiidahttit friddja muitaleami. Maiddái dehálaš duođaštit maid mánná lea dadjan, ovdamearkka dihte nivkkuhit, dadjat já nu dahje juste. Muhtomin mánát vigget veahá geassádit jus lea váttis fáddá. Ii galgga vuollánit beare jođánit, muhto mánná ii ge galgga dovdat bággejuvvon. Mii lei dáhpáhuvvan dudno gaskkas? Ii dat leat mihkke. Go dat ii áigon muinna leat. Dat ii áigon leat duinna? Mo nu gis? In dieđe. Gal dat lea oba váivi go dovddat dan ahte ustit ii hálit leat duinna. Juo, ja dat earát eai ge áigon muinna leat, dat eará nieiddat. Nugo, mo nu gis? Iŋgá, dat lea lohkan daidda ahte dat gii ii čievčča, dat ii oaččo leat mielde. Ja mun in čievčča spáppa. Nugo. Mo don de dovddat go it beasa leat mielde? In dieđe. Dat gal lea seamma, in beroš. Man guhká bat ná lea leamaš ahte don it beasa mielde? In dieđe. Sihkkarit guhká. Naba friddja áiggis, leago dus de oktage geainna sáhtát stoahkat? Na, mun lávejin Iŋggáin, muhto in dál gal šat go sáddii dan snáppa. Iŋgá lea sádden dunnje snáppa? Makkár snáppa dat lei? Na dat čálii ahte ii áiggo leat šat mu olmmái ja ii oktage liiko munnje. Dat gal lei oba váivi várra dakkár snáppa oažžut. Juo, ii gal lean somá. Ságastallamis galgá čielga loahpaheapmi. Don čájehat ahte dál moai loahpahetne fargga ságastallama dán vurrui. Loahpaheamis heive čoahkkáigeassit, hupmat makkár lei dat ságastallan ja rámidit máná go háliidii humadit. Rávisolmmoš váldá čielgasit ovddasvástádusa jus lea dárbu. Sáhtát muitalit mánnái ahte don sáhtát veahkehit su čoavdit ášši ja mo dan dahkat. Muitte fal ahte go mánná guođđá ságastallama, sus eai galgga báhcán gažaldagat dahje eahpesihkarvuođat. Na mun gal ipmirdan ahte dat lea váivi go don dovddat nie olggobealde. Don leat dál muitalan ahte Iŋgá lea sádden dunnje snáppa mas čuožžu ii oktage liiko dunnje. Ja mun gal ferten lohkat ahte don leat oba čeahppi go leat muitalan ja duostil, buorre go dustet dahkat dan. Ja dat lea hui riekta maid. Ii olmmoš galgga ge čohkkát okto dakkár váivviin. Ja mun lean deaivan máŋga oahppi geainna lea juste dakkár dilli go dus, ahte dovdet iežaset olgguštuvvon. Muhto dasa han gávdno čoavddus. Mun lean dál juo jurddašan máŋga ášši maid mii sáhttit bargat min luohkás, buoridit klássabirrasa, ja de jurddašin vel ahte jus moai duinna sáhtte deaivvadit, in mun dieđe, sullii vahku geahčen ja fas humadit veahá mo dus lea. Mo dat orru mielas? Sihkkarit buorre. De nogai diet ságastallan. Deháleamos čoavddasánit leat oadjebasvuohta, friddja muitaleapmi, rabas gažaldagat ja ii bágget.